Nitukusiima, Mukama w'abakama. Nitukusiima, Isiitwe, habw'oburungi bwawe. Oli murungi, Taata, kandi oli murungi ebiro byona. Embabazi zaawe ziikaraho ebiro byona. Onyumizibwe, oheebwe ekitiinisa, Mukama w'abakama. Twizire kugamba webale habwa byona ebi otukoliire. Webale habw'ebyo ebi tukusabire, ebi tukwikiriza ngu noija kutukorra. Habwokuba nitwikiriza ngu tumazire kubitunga, Mukama w'abakama. Nitukusiima habw'obwesigwa bwawe. Nooha arukukwingana, Mukama wange omwomeezi? Webale habw'okutulinda. Webale habw'okutuha embabazi zaawe. Webale, Mukama, habw'okuturabyamu. Mu bihanga oturabizeemu, Taata. Mu nsozi enkooto oturabizeemu, Mukama w'abakama. Mukama, nitukusiima habwokuba oturabize mu maizi. Mukama, nitukusiima habwokuba oturabize mu murro. Mukama, nitukusiima habwokuba tugutwokeze. Mu bizibu ebingi, Mukama, tibitumizire. Abanyanzigwa tibatumazireho. Abanyanzigwa okugonza kwabo hali itwe tikukuhikiriire. Nitukusiima habw'obulinzi bwawe. Nitukusiima, Mukama, habw'okubaho habwaitu. Onyumizibwe, oheebwe ekitiinisa, iwe Anyakuli Haiguru Muno. Busaho n'omu arukukwingana, Taata. Busaho n'omu ali nka iwe, Mukama w'abakama. Onyumizibwege ebiro byona eby'obwomeezi bwaitu. Nitwekwasa obwomeezi bwaitu nambere oli, Mukama w'abakama. Nitukuha byona, Mukama wange, ebi tukuserra. Mukama, webale habw'embabazi zaawe. Onyumizibwe, oheebwe ekitiinisa. Onyumizibwe, oheebwe ekitiinisa. Mukama, ntusaba ekiro kya hati otukonyere kurubatira mu kigambo kyawe. Ntusaba otukonyere kurubatira mu mihanda yaawe. Mwoyo Arukwera, weyongere kwesuukurra mu bwomeezi bwaitu. Mwoyo Arukwera, weyongere kusuukurra Yesu mu bwomeezi bwaitu. Maroshe balakarashe keshete. Mwoyo Arukwera, weyongere kutwoleka Yesu. Weyongere kutwoleka emihanda ya Isiitwe. Weyongere, Mukama w'abakama, kutwebembera. Leka buli kiro ekirakya tugonze okuserra okubaho kwawe. Leka buli kiro ekirakya tugonze kurubatira mu mihanda yaawe enyakuhikiriire, Mukama w'abakama. Tuha amaani okwesiga. Tuha amaani okusaba. Tuha amaani okuhurra. Tuha amaani, Mukama w'abakama, byona tubikole nk'oku bisemeriire kukorwa omu ibara lya Yesu. Ninkusiima habw'obwesigwa bwawe, Yesu. Ninkusiima habw'embabazi zaawe, Yesu. Ninkusiima habwokuba otugondeze kandi nitwikiriza ngu byona mbihikirra omu bwomeezi bwaitu kuraba omu ibara lya Yesu Kristo. Webale habw'ekiro kya hati, Mukama w'abakama. Webale habwokuba byona bihikiriire kuraba omu ibara lya Yesu Kristo, Mukama waitu. Amiina.